خانٛدر چھُے کٔرِتھ؟ کٔرِتھ چھُے؟ شاباش، شاباش۔ آ، 5 سیکنڈ وٲلۍ اَسہِ اَمہِ موٗجوٗب، کیٛازِ یہِ گوٚژھ کرٛیٹ گژھُن۔ دِ سا، تُل سا۔ تۄہہِ کَپٲرۍ باسیو یہِ چھِ گرٛیپٕس؟ سر، چشمہٕ چھِنہ خۄدایَن دِژمٕژ، یہِ چھُ باسان سیوٚدُے سر، یہِ چھِ گرٛیپٕس۔ ہے، مگر کَپٲرۍ باسیو تۄہہِ؟ اگر تُہۍ ہٲرِو، ٹھیٖک حظ۔ تُہۍ کوٗتاہ دِیِو اورٕ؟ سُہ تہِ گوٚژھ نا آسُن، یورٕ یوت ما دِمو أسۍ؟ صحیح کَتھ۔ کوٗتاہ؟ أسۍ حظ دِمو ڈبل تیٚلہِ۔ ڈبل وبل چھِنہٕ، یہِ چھِ فری۔ چلو، ٹھیٖک۔ تہٕ البتہ یہِ چھُ اینجاے اکھ۔ بِہِو تُہۍ پتھر، بِہِو حظ۔ سایڈس کُن روزِ۔ کُکُن؟ یِہوٚے۔ گوٚو سر؟ آ، وَن سا کٔمِس کٔمِس چھُ چیلنج کرُن؟ فِلحال چھُ پرویز۔ پرویز تہٕ اکھ ژٕ۔ فِلحال۔ ژٕ تہٕ ژٕ، ترٛےٚ۔ ژےٚ چھُتھ آلریڈی کوٚرمُت اکھ چیلنج، چھُتھ؟ آز ووت اَسہِ چھترگام۔ أمِس کیٛاہ چھُ ناو، ییٚمۍ فون کوٚر؟ دانش صٲبن کوٚر فون، یِم کتِکۍ چھِ؟ کُٹھپورِکۍ۔ آ، أمۍ کوٚر فون، دوٚپُن ییٚتٮ۪تھ تھٲیِو چیلنج۔ مگر اوٚن اَسہِ چیلنج، یَتھ منٛز گازرِ چھےٚ، کیلہٕ چھےٚ، کیٛاہ چھےٚ، نان ویج چھےٚ، ویج چھےٚ، مگر یہِ چھُ سرپرایز اکھ تۄہہِ خٲطرٕ۔ کیٛازِکہِ سپوز یَتھ منٛز ہیٚکہِ کینٛہہ تہِ ٲسِتھ، پتہٕ ؤنِو تُہۍ، یارا، بہٕ کرٕ نہٕ یہِ چیلنج کِہیٖنۍ۔ ہا؟ مگر آز کھٮ۪ن چیٖز، آ۔ اَسہِ چھِ آلریڈی ییٚتہِ زٕ چیلنج تھٲومٕتۍ، تَتھ منٛز چھُو تۄہہِ زیوٗنمُت۔ اکھ زینہِ سُہ سوٗریَن، بیٚیہِ بیٛاکھ۔ مگر آز دِمو تۄہہِ بہٕ زیننہٕ کِہیٖنۍ، آ۔ کیٛازِ، وَنو نا کیٛازِ؟ کیٛازِکہِ اَتھ چھِ نفرَن أکۍ ٹراے کٔرمٕژ کھۄنوَس منٛز۔ تٔمۍ چھِ خطرناک پٲٹھۍ ٹراے کٔرمٕژ۔ وۄنۍ اگر تۄہہِ پَے آسہِ، ژٕ کٔرۍزِ ژھۄپہٕ۔ کیٛاہ اوس تَتھ؟ بوز، ژٕ کٔرۍزِ وۄنۍ ژھۄپہٕ۔ ییٚتٮ۪تھ وٕچھِو، اَسہِ گۄڈٕنیُک چھُ ییٚتٮ۪تھ برٛدر، أمِس چھُ ناو، کیٛاہ چھُو تۄہہِ ناو؟ عرفان صٲب۔ عرفان صٲب، تُہۍ ٲسِو میچ یَپٲرۍ گِنٛدان، یہِ گوٚو اَصٕل، فِٹ چھُ اِنسان یِتھ کٔنۍ روزان۔ تُہۍ کیٛاہ کٲم چھِو کَران؟ بہٕ اوسُس پَران، سَر۔ یہِ چھُ پَران، پَرُن چھُ تھاوُن جٲری۔ بِلکُل، سَر۔ سٲنۍ پٲٹھۍ چھِنہٕ یہِ گٔے اَکہِ حِساب دربٕدٔری کَرٕنۍ۔ تۄہہِ چھُو میٛٲنۍ کَتھ تَران سَمٕجھ؟ ییٚتہِ اَسہِ اَنو چیلنج، وَن سا کیٛاہ چیلنج آسہِ؟ سَر، یہِ آسہِ، یہِ تۄہہِ تھٲووٕ اَسہِ خٲطرٕ۔ یہِ یَپٲرۍ، ژےٚ چھُے یَپٲرۍ یِوان آب ہیوٗ اَتھِ، وَن سا کیٛاہ چیلنج آسہِ؟ ہہ؟ یہِ ووٚن گرٛیپٕس۔ مُمکِن چھُ تہِ تہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ یا بدل تہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ۔ چلو، ژےٚ ووٚنُتھ، وَن سا کیٛاہ چیلنج، ژےٚ کیٛاہ چھُے ناو؟ ژٕ کیٛاہ کٲم چھُکھ کران؟ پَران۔ بسان کَتہِ چھُو تُہۍ؟ ییٚتہِ۔ پَرُن گوٚژھ۔ تہٕ وَن سا کیٛاہ آسہِ؟ گرٛیپٕس۔ گرٛیپٕس۔ اگر گرٛیپٕس آسہِ سپوز، مِثال کے طور پر، أسۍ تھاوو ژےٚ اَتھ 1 مِنٹ تہٕ 25 سیکنڈ، کوٗتاہ ٹایم دِکھ ژٕ؟ مِنٹ۔ بس، ٹوٹل۔ تیٚلہِ دِمو ژےٚ أسۍ 500۔ تہٕ وَن سا ژےٚ ناو؟ پرویز احمد۔ ژےٚ چھُتھ کانٛہہ چیلنج یَتھ منٛز کوٚرمُت؟ نہ، سر، نہ۔ تُہۍ کیٛاہ چھِو کران؟ أسۍ چھِ کنسٹرکشن سۭتۍ کران۔ چلو، گوٚو ٹھیٖک۔ بسان کَتہِ چھِو تُہۍ؟ کُٹھپورِ، سر۔ کُٹھپورِ۔ یَتھ منٛز کٔرِو تُہۍ چیلنج۔ ٹھیٖک، سر۔ وۄنۍ ووٚن یِمو گرٛیپٕس، ووٹنگ گٔے، یہِ چھُ گرٛیپسٕے۔ یہِ چھُ گرٛیپسٕے۔ یِمن خٲطرٕ گٔژھ تالیا گژھٕنۍ۔ تۄہہِ کَپٲرۍ باسیو یہِ چھِ گرٛیپٕس؟ سر، چشمہٕ چھِنہ خۄدایَن دِژمٕژ، یہِ چھُ باسان سیوٚدُے سر، یہِ چھِ گرٛیپٕس۔ ہے، مگر کَپٲرۍ باسیو تۄہہِ؟ چلو وۄنۍ اَتھ، چلو۔ تہٕ تُہۍ کٔرِو یَتھ منٛز چیلنج، ٹایم کوٗتاہ دِیِو تُہۍ؟ سر، یوٗتاہ تُہۍ تھٲیِو، تَمہِ یوٗتاہ۔ مگر اگر تُہۍ ہٲرِو، ٹھیٖک حظ۔ تُہۍ کوٗتاہ دِیِو اورٕ؟ سُہ تہِ گوٚژھ نا آسُن، یورٕ یوت ما دِمو أسۍ؟ صحیح کَتھ۔ کوٗتاہ؟ أسۍ حظ دِمو ڈبل تیٚلہِ۔ ڈبل وبل چھِنہٕ، یہِ چھِ فری۔ تہِ حظ چھِ۔ تہٕ البتہ یہِ چھُ اینجاے اکھ۔ بِہِو تُہۍ پتھر، بِہِو حظ۔ بٲے ترٛےٚ بیٖٹھۍ اَسہِ ییٚتنَس، مگر یِمن کیٛاہ چھِ غرض؟ بیٚہنُک غرض چھُو تۄہہِ، کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ غرض گوٚژھوٕ تۄہہِ آسُن۔ سر، یہِ ایٚکسیپٹ کَرو تُہُنٛد چیلنج۔ مطلب کیٛازِ؟ مطلب یہِ گوٚژھ نا اَتھ منٛز، مطلب زینہٕ کِنہٕ بیٚیہِ کینٛہہ؟ چلو، مےٚ دوٚپ بیٚیہِ کینٛہہ ما چھُو؟ رَٹ سا۔ ییٚتنَس بیٖٹھۍ اَسہِ ترٛےٚ۔ یِم چھِ وَنان، أسۍ کھٮ۪مو یہِ 1 مِنٹَس تہٕ 25 سیکنڈَن۔ مگر مےٚ چھُنہٕ باسان تُہۍ کٔرِو یہِ کَمپٕلیٖٹ۔ بوٗزتھا؟ وۄنۍ اگر تۄہہِ ویٖڈیو آسِوٕ وٕچھمُت، اگر تۄہہِ ویٖڈیو آسِوٕ وٕچھمُت سُہ ویٖڈیو، نہ سُہ، آ، تیٚلہِ کٔرِو تُہۍ برابر۔ کوٗتاہ چھُ سر اَسہِ ٹایم؟ 1 مِنٹ تہٕ 25 سیکنڈ۔ 1.5 مِنٹَس منٛز چھِ تٔمۍ کَمپٕلیٖٹ کوٚرمُت۔ 5 سیکنڈ وٲلۍ اَسہِ اَمہِ موٗجوٗب، کیٛازِ یہِ گوٚژھ کرٛیٹ گژھُن۔ دِ سا، تُل سا۔ آ، بس، یہِ چھُ کَرُن۔ یہِ چھا تھاوُن سر ییٚتی؟ آ، یِتھَے کٔنۍ، یِتھَے کٔنۍ۔ دِ سا یوٗرۍ۔ دِ سا یوٗرۍ۔ ہے، یوٗرۍ، یوٗرۍ، ییٚتہِ یوٗرۍ، ییٚتہِ یوٗرۍ۔ چلو۔ وِد آوُٹ واٹر چھُ یہِ ییٚتنَس۔ صرف کھَس ژٕ پَتھ پَہَن، ما کھَسہِ پھیزان؟ آ۔ تھاو تَتھ، ژٕ مہٕ کَر اَتھ کِہیٖنۍ وۄنۍ۔ سٹارٹ کرو أسۍ؟ کرو سٹارٹ۔ کرو اتھ بے؟ سٹارٹ کروا؟ کرو اتھ بے؟ بسم اللہ، پَکھ سا، شاباش۔ شاباش۔ تُہُنٛد ٹایم آو ییٚتنَس سٹارٹ کرنہٕ۔ شاباش۔ 500 چھِ تۄہہِ۔ شاباش، شاباش۔ 500 تۄہہِ۔ شاباش، شاباش۔ فاسٹ چھُ کَرُن، فاسٹ۔ اَتھ تہِ چھُ ٹرٛک۔ ٹرٛک چھِ اَتھ تہِ۔ آ، مُشکِلٕے چھِ۔ مُشکِلٕے چھِ۔ شاباش، شاباش۔ مُشکِل، مُشکِل چیلنج چھُ یہِ۔ مےٚ ووٚن نا گۄڈَے، آز زینناووکھ نہٕ یِم کینٛہہ۔ مےٚ ووٚن گۄڈَے، یِم زینناووکھ نہٕ آز کینٛہہ۔ ہا؟ کَتہِ زینَن؟ 20 سیکنڈ، 20 سیکنڈ۔ پَکھ، پَکھ، ٹایم ہا چھُ وُنہِ۔ مۄکلیو، مۄکلیو۔ نہ، وُنہِ چھِ 3 سیکنڈ۔ سٹاپ، سٹاپ۔ تھاو۔ تھاو، مۄکلیو۔ ہے، یہِ اوس بُلٹہٕ چیلنج حظ۔ ژٕ چھُکھ اَکہِ اَکہِ۔ ہے، نہ، بہٕ وَنَے ژےٚ کیٛازِ۔ گۄڈٕ بوز، گۄڈٕ بوز کیٛازِ۔ بہٕ تھاوَے اَکہِ اَکہِ۔ مگر یِمَن پٮ۪ٹھ اوس نہٕ بھروسہٕ کینٛہہ۔ بہٕ وَنَے ژےٚ کیٛازِ۔ کیٛاہ، کیٛاہ مطلب؟ اگر بہٕ ییٚمِس تھاوہا گۄڈٕ، دوٚیِم وٕچھِ ہا ٹرٛک، أمۍ ہیوٚک نہٕ یہِ مۄکلٲیِتھ کِہیٖنۍ۔ کیٛازِ یہِ اوس اَسہِ آلریڈی گوٚمُت اَتٮ۪تھ، اوس اَکے۔ تَوَے کوٚر مےٚ کیٛازِ، مےٚ اوس چھترگامٕچ۔ بہٕ چھُس وَنان، یہِ گژھِ وِنر۔ وِنر رَٹو ہے، وِنر کَتہِ آو کٕہٕنۍ؟ وِنر نے آوٕے نہٕ۔ یِمَن کَرِ، یہِ کہِ ییٚمۍ کَرِ اَصٕل۔ گوٚو ما کِہیٖنۍ؟ بیٛاکھ پلیٹ دِیِو۔ ہے، نہ، تُل کینٛہہ نہ، یہِ ٹراے کٔرِو تُہۍ اَصٕل۔ اچھا لگا؟ اَصٕل سَر، واریاہ۔ ہہ؟ اَصٕل واریاہ۔ ہے، اَلَس منٛز اوس اوٚڑُے کِلوٗ قسمَس منٛز۔ دوٚپمَس، یہِ اوس مطلب چیلنج تھوڑا۔ ہے، چیلنج، مگر آلریڈی چھِ نا یہِ چیلنج کوٚر کَمپٕلیٖٹ تٔمۍ۔ 1.5 مِنٹَس منٛز کھیٚیہِ نا تٔمۍ اوٚڑ کِلوٗ برابر، اوٚڑ کِلوٗ۔ کھیوٚو نہ، کھیوٚو نہ۔ نہ، کھیوٚو نہ کیٛاہ ہُہ تہِ، یہِ کھیوٚو نہ اوسُس سُہ۔ کھیوٚو نہ اوسُس اوترٕ یہِ۔ کھۄنہٕ مہٕ، کھۄنہٕ مہٕ۔ کھۄنہٕ مہٕ، آ، کھۄنہٕ مہٕ۔ کھۄنہٕ مہٕ۔ ژٕ ہٮ۪کَکھ سُہ ویٖڈیو وٕچھِتھ تہِ۔ سُہ چھُ پَنُن۔ چلو، شُکریہ۔ بہٕ چھُس ییٚتہِ روزان۔ ضروٗری چھِنہٕ یہِ چھِ ہار جیٖت، بوٗزا، یہِ چھُ آمژٕے۔ تہٕ ییٚتنَس کوٚروٕ تۄہہِ پارٹِسپیٹ، یہِ گوٚو خبر۔ رۄپیہِ 100س کھیوٚوُ تۄہہِ ژھۄپہٕ کٔرِتھ دَچھ۔ وۄنۍ اَمہِ کھۄتہٕ کیٛاہ؟ آ، بَس، بَس۔ بیٚیہِ کھٔتۍوٕ ویٖڈیوَس۔ خانٛدر چھُے کٔرِتھ؟ آ۔ کٔرِتھ چھُے؟ آ۔ تندوٗری چِکن، وندوٗری چِکن۔ اِنشاءاللہ۔ کباب، کباب۔ پگاہ، پگاہ، پگاہ۔ نہ، پگاہ اَکھ زٕ دۄہ چھِ کَڑٕنۍ۔ اَکھ زٕ دۄہ۔ اَہَن حظ سَر، یِمَن کٔرِو شِیر۔ کباب یہِ یِتھَے پٲٹھۍ، یِتھَے پٲٹھۍ کباب۔ شاباش، شاباش۔